Share. Ningshi share. Kaikhada ai, niba hi mazana haire de. Sausangao kida lo, maphaningmilu. Atam makashi khavā marao ka, khangasan da la chi. Kathālala, ina chishut kida kasho lo maningmana. Wuklung eina hāngrok sāchang, haokaphok eina ithum Varivarawui miktāli ithum kazip tali. Kala ithumna chi kachangkhat, chiwui vang seihā sālaga, Varivara chili ithum hukur, akai, aka, aku, akla kasāda khalei katonga hi. Ithum eina ithum mayangla, Varivarawui maili yangkala tara khangarong na jaka, meaning khi sāda maleira khala. Leiphalungra, Varivara hi mi maningmana, Varivarana. Ava awui, hi pāshili ngahānngaimei, hi pāshi ama chāda mangavāmana. God is no respecter of persons. We must know it and know it from our hearts. Ina kachishut maningmana. Reutini. Varivara hi, Varivarana. Kachi Wungngazan maningmana, nathum iyang kashi, ina khimānla ili yangshi khala da hāngpaila. Mi akhana iya, ithum ojā chi ngahānngaila kachi, ai, ashi kharāma kapamei, ningkhān. Do I care? Chithāngarok jikha ithum masamphangrok pamna Varivarawui la, aruina ya. Rākahai ila, seihā kasā sharuk mang shangzangra jina ma, oina kakhane phaninghaida lei. Thāda iwui sharuk kakhui sāda tuikhur akha khani, thāda machan sākhavaila, sāpapamda, hāngra kachi kasāna, kha Varivarali yangsa kaji ma. We must focus our minds and our hearts in the wuklung, ithumwui ning, Varivarawui mai chi lengka. Fix your eyes upon Jesus. Haokaphoka, kupmikahaiya, shitkasanga kupmikahaiya Jishu Khrista chi, upon Jesus, nathumwui mik ali mang yangtitlu, mi eina mi mayangrok kasa kajiwui, tuikhur akha kahāng khangaina. Seihā sāsa. Leikashi hakkapahā Varivara, ishāngmeiwui ming mayangmeiranu. Proho ithumli nawui kathara manglāna rāchishutmilu. Ilila pangshap kachik, kateokha khangarum sāwuili, iwui phasā aruihon kateokha. Thāda mathinglākmana kachi, panglākmana kachi thāda khalei Proholana theiya. Kha nali chihānlaga kashānna. Prohowui ming khamayang ngasāranu. Khipāshinaokha i kateokha theiya themei chi, shora sāngarokla kha, karup karupwui wuklung phaninglaga nali masamphangmaranu. Wuklung khalā seka. Nawui kathara manglāna mikumo wuklung hi shomilu, rikaimilu. Proho nali wuklung eina, manglā eina khokharum mayang ngasāki, Jishuwui ming khamayang ngasāranu. Amen. Chiwui tui chi pheisin sāsa jikha pheisin khangatei makhuipapamara ila. Kha arui ina hāngkahai thāda, achi hi ili meikhaimilu, khikha sālu, that's all right. Repent. Ning khangatei. Kala ngateihailaga sākāluishitsa kaji tuikhur akha khani hāngmilu kaji papa. Chi biblical reference kachungkha leishon leithāra kha akha. Ila pāluishitsa kha, ila Americawui president, kha ili sākasā, General Eisenhower, rāmi akhava chi, America president sāda. Lairik pāluishitlaga Americawui ning ngateikhavaiwui vang, nation hi Varivarawui nation sāra da hānghailaga, Varivarawui nation sāda leila chi, Tangkhul Naga, Naga Hoyurna amingli, Nagaland for Christ chihailaga, ali kachangkhat khorumda leila kaji question ili kharāwui vang eina hāngshok. Ana malung ringlāk eina phāshap vātai kha, regular sālāk eina Bible kapāmiva maningmana. China evangelist Billy Grahamli holaga, come on, rālu. Ili rāngachonlu. Ili rāngachonlu. Khi hāngkaphāni khala. Sengcha tarākha ani tamngarumlu, tamngarumlu. Lastly, Graham, Graham. Second Chronicles chapter 7, verse 14, hili kho. Ivānaongarā Manglā Katharana kasā khani maningla, general china chithākha mahāngmana, mahāngrar, thāthāmara. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Tekhamatei hakkhamahā, zingkum kapeida hi kakhalat, word Avāli, kharinglaga chukmajani kaja, mikumo Avāwui wuklung, Varivarali nganaichamhaora. Āna raimira nathumli, iwui kahāng āna da. Nathumwui morei hāngphat chi, wuklung eina hāngphatta, khamor eina maphan rani kaja. Nathumwui kazāt raikhami, nathumwui khangashit khangarām raikhami mang maningla, nathumwui mik paikashi chi khuishok khami mang maningla. Tangkhulli khi haora, ina khi haora, ila Tangkhul thaora, ila kateo khangatei. Kachili nana thina shita, aham khipāna kaji thāda, marāmara. Ishi ākai ākak sādalei, ākhur sādalei, we are so broken. Broken, mikumona kazipkhuilaga masāmipaimara mikumona. Impossible. Mikumona sāmikapaiwui kazāt maningmana Tangkhulwui kazāt hi. We are terminally sick. Cancer khalalaga, maraimara shimli ungthisanghaolu da chihong kahai patient lei, ishi Tangkhul. Kaja ithumwui wuklungli, ili leishilaga, ungzan nemli shimara kaja leihaola. Pastor khani āliya. Yawui zingli wan sāmara, ila group akhuilaga chiwui executive secretary sāra. I mission ani ngabula shi shimlak tharā, khikha Baptist na chili asā sāra, chiwui ākhana secretary, ākhana chairman, ākhana hi kahak sāsāra. Chimang eina Varivarawui mingli ithum mashungzangdalei na. Phaning kachunglaga, ila thāchukchilaga, khi haora da thangla seihā sālaga April li, ashi zangda aya chotda kasābing mamda khikha ngarānla, khi ngarānra ina. Kha i para ching kahai mi maningmala, i church li kaching kahai mi maningmala, ithum kate church li mamtui zatdaleimala, chi mamtuira dala. Iwui tuithar ungazan ili kali vāphaki da ina. Chiwui vang eina ina vālaga iwui pungli, wuklung eina decision tamvāra rui, kha kate chi mahāngva, le ka tam le sāmara. The inside out, phala chokchao chi. Malung kailaga Varivarali samkaphang. Sākhare pāshi maningla chi. Chiwui tingwui zat kakhumli, ei, ishi pastor, ishi rabbi hiya. Varivarali nganailāk kahai mi, mila te chivairanu da, hotlala teirorlaga, morhala shidi thuk, ya, masithura, ya, Varivarali kakhumana sāzatbing chi. Varivarana matheimana. Na khipākhala matheimana. Chimthaila shina ju malung free rahane. Bible reference hiya khalei khalei, yanglu chiwui vang na Kathara Manglāna kahāng. Nathum khi sāda ayarwui sākahai khaningla kaja, prinaosanlala, āthumwui phonla, serkakalaga, they rent their clothes, their garments. Sāzangda, Varivarali, aya, deacon, deaconess, chipa ja, deacon. Varivarali nganailāk, nani shi Tangkhul tui ja. Ya, manganāngai kathā mako, spiritual language maningmana. Thāda, ya, nathum, ha, Vareshinao na, ha, de da khi kasā za, no. No, mirinna mamashung. Mirinna mamashungmana. Chili, kahāngna Bible da hāngda khalei, kahāng da khalei chi. Rent your heart. Bible da kahāng. Nawui wuklungva kazek hailu. Ashi longshokranu. Varivarali thanks. Maningla Varivara inali mission sāpaila. Varivara āli mission sāpaila kaji tui chi ili kapihaida leipa. Yanglu, chiwui vang eina, āruiwui ngayāva, āruiwui prepare chi, khangatei mangmale. Ithum da ārui, shitang kulu prasit i kato, hoping center la chi, thāda malung kharingwui song sāngar, chili, ila tui kora kakhane hāngsangngai. Tacho, atam da kahai mathemlo. Laga thāda alala alala i thāda hāngmamada saikorana, ina kapi ot sāda hāngshokli ungmamada, thāda na ojāna dea kakang chi khi kaji kala ungchipa pamhaora. Kashāla mashāngui ngasakngaimana, shākhangwui lam phāmana, kala mayākli mashāngai khavai, kahāngla maningmana. Varivarawui miktāli kahāng sāhaokada ili Varivarali seihā sālaga, nana hāngshok ngasakkhangai chi hāngshoka, ikranka ila pamrakhala. Ithumla malung makharingla, yur yur vang. Kha yur kaji chi Tangkhulli equate sāda mahāngnasa. Chi kaptei hāngli ithum careful kha sārāra vang. Delicate sālāk kahai atamna. Yur kaji chi Tangkhulna machilu. Nation hiya Nagana. Ishi Tangkhulnao jisai thāda. Khawui khalao chi ishina da seihā sāthasa. Kha Varivarali negotiation sāda khalei athei khamathei chiakha, Naga versus India jilung re ithumwui political enemy hiya akhamang. Ithumva thingkashida kairanu. Chinaongarāwui kakaina. Ningkachāng chi akhana chiakha, ungrāsāra dalo. Kha political enemy. Arui makathei chang khipāna kaji chi, khipāli hāngki kajila. Not me. Ina thāda creative sālaga matuisa chonla, Nagawui political enemy chi hi maningmana. Hiya national matter na. Individual level maningthatmana kaji hila ithum. Varena sāda phaptāki chili sāli ithum kateokha Varivarali khamashunla nga eina. Pheka kaga study sāra kahai pida hi aruihon nganaihaira, nganaihaira jihaoda tuilo, tui aluwui meaning leihaokada careful sālaga khamatuilato, sāsā kaji chila thāda hānga, repeal kaji karo. Repeal. Arui hili anungla i shikha hanungke, Chronicles li hāngkahai. Kha, repeal kaji chāmna mapamhaira. Akai, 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 akai. Sākali problem jipam. Sākao sā jiakha lo, kathāda sākara. Ishi Tangkhulnao khalattava, no? Pate shana kana tharā shina kuda chi. Sānghaida ungsar sārarama last li va. Khamatuishino. Kha Jihudiwuili, athumna malung kharing, yo, Varivarawui naona, Varivarana khaikhang eina hokhui kahai hina chila kha, da, malung kharing tharā chitharanli. Nehemiah eina Ezra chimang pāda thāda, arui khipā phāra, khararchan sāda remind sāpapamra thālo. Hili ina hi khangai pāva. Shākhuihaoda, Nehemiah da bikapta achina, ya, iram Jerusalem chi kathāli khala kaji malung kharing thāda thālo. Ithumwui ngalei, ithumwui ngalei, Khristawui zāda hāngda pam chi. Kathāli khala jina, mashina haira. Aiya, ngachang chada, u khananga sifui. Miwui miktāli, ithumwui mai. Kachi, miyang karar thur, akha akha, iya, renana, kapangkhui kahai yurna kachi. Akha akha. Phakang akan kan. Fana hokna, kala ram fana yong yong wala kazat naopamda ma Jerusalem, ya, ya, kachang kachi thāchao haira kho, mapipai pambanna kaji chi. That's all we want. Chi khanganingmala. Tangkhul mai shina haira, Varivarali, khareli, chala peikum 1957 atamli eina tangda. BSTM College li zingkum kha atam chithāda lei. Chi atamli, Khongjaili hi mataimeikapta iram Tangkhulbingli, ngashingla na sāvekap kachi. Association kathāli, Khongjaili ithum association akha sārumde. Ashina hi shongkap, Tangkhul da chungkha chili ashi interpreter akha sāli, ishi social akhamda. Chiwui atam 50 cent jilaina da Kuki kathemna chi. ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, thumda ka. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯤꯛꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯆꯥꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝ Khayā kaiye kaje kāmme. Awāsādi khā kaide sengjilla maning mana kala ina kasāse kaodaba mā kasā mā chithai ka saikorana ithumnina thāda leisinnarase. Imphal da pastor sāngna sāba che sam sing sāda cho cho ker sing sāra wā che. Singba che ithum English worship Kathāna kā iyā. Ojā Miksā lou che Kangpokpi ME School lei ojā rā chao che thāda tam kui si kui. Na si tā khudam si che ithum amik marak rangra da kahāng. O che ma lei thur da kahāng. ꯈꯪꯇꯦ ꯊꯤꯡꯅꯝ ꯊꯤꯡꯈꯠꯂꯔ ꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯨꯏꯁꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯕꯥꯁꯦ ꯀꯈꯅꯪ ꯕꯥꯒꯥ ꯑꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯁꯅ ꯇꯦꯅ ꯁꯤ ꯄꯥꯊꯦ ꯃꯤ ꯐ꯭ꯂ ꯁꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯂꯩ ꯁꯤ ꯈꯣꯡꯖꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯛꯈꯠꯂ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯊꯦꯛꯈꯠꯂ ꯁꯥꯜꯂꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯄꯥꯏ ꯁꯥꯜꯂꯁꯤꯅ ꯍꯥꯡꯆꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯋꯥꯡ ꯈꯤꯕ ꯂꯣꯡꯒꯥ ꯁꯥꯔ ithum khalatta phaptā pheke kisi natta sākhaluse kachiya chiwan manung khareba ningla Kharewui thāda rāmna pheka rāka sāka kakhalat wale promotion da Reverend Petituna thāda Tangkhul lā wale sina amuk rāram silomninglo. Akhang atei apam lei phāta chatlaga jada Tangkhul le sini chām. Hibā shishi ungkata tim la. Varivarawui Kaphaningli ungkata maningla. Chāna shilamga ila because aga shi children, the destiny of the nation is entirely in the hands of God. Yur yāda tam khi shoksāni khalada hi Varivarawui pāng eina makhuiakha khuishokki kaji mani. India wangna khuishokta natho. Who is there? Ishina China lāda tharāshirno, pushirno. Politics kuchia thāda tatum haishāda chinningno. India hili kathāda mapai khuishokna. God must be in it. God must be at the negotiating table. China sachili rala sambalora. Kachida thara jare na hamki jata Nehemiah pamsanglaga seha kasā. So so chok laga iya laga sa iya oka kada. He sat down and wept. Apamsanglaga chāmo kakhum laga seha sā. Ezrala chāmo. Lastly tāda wana tāda chapter 9 da tā chabana athum mi malung khare ngui Varivarāli. Yabo nani shi som chaobu haire deche. Theikhavaida. Ichicha shishimpu khararka tongla horala Varivarāli, ithumwui khabor himamnila, shwaila sāka Varivarā nali taika, shwai sāsāka Varivarā nali kharale. Ya ithumli lumashanmilo. Chithāda rālu hina ithumli. Ithum khipāda, ithum khipā shili themrei jangda. Last of last. Achākum chākum shokta, chākasang kathānila, makang phathurulaga. Achāma ram kaphangla shino, church leadership khamathā, lākadalubongli kathem kachuka, otsai korali. Ithum ya tāda lei, de makāda leimane. Ka khipā shili ithum ya rāng chithei. Ishia ngada khanā ringlākte, tangkuma. Khanā ringlāke. Chiwuivang mina khamashung hāngki kachi, kathei lei sāna, mahāngngaimane. Danger chi face masāngaimane. Tui chi chithāya kachine. Tachi kashi eina chithāra. Rali hāngkasang kachi hi maningla, sākhalushi kachi ochu thāda. Maleimane. There's no room. Anxiety, it will be down to result. Let us go to the Lord. Ina chāna hāngkahai, Vareli vāsāra. Chāna arui hili kazip tet leine. We never know. Kachāng katongni, nada pi ko phaote, khi ko ke shi lo shi thei nada so. Nganaihaira jiakha, ning ashok me de peka sa ke je. Tui lamam tui papa ke je. Tui chumai kap ke se shum ta sa ra na, hithāda zamtra de. Yur kaje, Naga nation kaje. Tangkhul is not a nation. We're a tribe, we are pāng akhana, phei akhana. Varivarawui ming tali kateo kateoka, kap kachungchung, pamre Varivarana maningchāngmana. We must go to the throne of grace, Varivarawui lukhamashan room council in humility. Hamsanglaga arui Bible verse ya. Vāhamsang Varivarā, ithum hotlāk kathāna. Khikha masākhavai le kali vāra kala. Nawuili rāhaira, mahanungli vāra. Nana maringmi chiakha, nawui pao ya le pi vāhaora da vāhāngki kaja atam lei. We never know. Last 1,000. Sāsi, ungthei kaiwui thili, kakik cha atam Israelli shoikahai. All hopes are dashed to the ground. Ithumwui kachihān katonga, ai, sāra philan se le ka, yo, chithā haowa chilaka, chithā haoki je. Khipāshua kahung arang shapki de. Kachangkhat, chiwui thili yo, khipāna kha, kali thāda laka, mahong vārarama. Nathumli Indian, kali, ithumwui maningmana tangli. Athumna. Kali ithumwui longli, hi khi khala mara mara re jilala. Ina da kang da, political enemy na athumna. British li si ran kha, ran kha, zatkashi aku akai. Athāda kha, thāda hāngkhavai makhalei chiwui mare mara kato shikhui tamkhui kahai yurna. Chi India li condemn kasā maningmana. But politics is just that, chidai. Chiwui vāng eina, chiwui vāng eina thāda politics is just like two-edged sword. Khai zangkhangasun, chida hu le ya. Zangkhangasun. Hi, phalā kaji ta, aruiva phalā kaji pa chi na ching sa ta. Hi shong chiakha, hili sāsa ka hili ka. Shana, nali oi ta cha cha sāda, nali na ta. Khanini, iya seng samne politics li, khipā hi, iwui vāng safety, khikha mathāmara chi khavai. Maleithathamana. Chithāhaora kha, India li ithumda mashitsang ot masāpaimana. But be careful, kaji chi. Be careful. Ning ashona. What awaits? Khi karaida leikhala next corner li kaji da. Theila, kaji chi hi. Relax masāpailāk. Our hope can be dashed, I say. Khipā shili cha dam chang ni, khimang khala ta, kha Prime Minister nali thāda ha, thāda kashirula. Leishili, khamathang, ngatei hāngkahai court kazat zanga algebra hoi, everything with the court is going to sit up. Kha hithāda lei, hithāda lei, iva naora. Kha kathāhaosa chi, tui paka o se da, shāpai mai kap chi tui shempamda leiya da ma. Convince sākhavai ja. Be careful, kaji chi leitai, ning ashar sa, ithumwui pekar kakhui. Achon thangcham, achon thangcham. India wui millions and millions Indian eyes, ithumla zangna chiyo. Chandrayaan mission, moon mission kachāngli mare akha kasāmhaira scientific technology. Teokha kathei maningmana scientist. Scientist khamathā thā ning tharlāk kahai scientist sokhana sai. Lei, Varivarana khani tuku. Kha aja hili ashi, India wui prestige, aja amachi khap khani sangserda malai kasā kane. Indian nation ya jikum. Naga li kun maningla, China li, Russia li masum shappai, India. To, ara athumwui niyang ko lang kaso kachāngli kan kahaira sai. Ye prophet maningmana, ye wui theikakhui kahāng. Kha ye kahāng maram ma. Result, end result. Atam maleimana da wuklungli tarākha hāngsanghailu. Chukmajālu. Thāda scientist akhava china chapva hina khi sārāwui kachap chi. India wui mi millions of mi chapdalei. Kachangkhat ithum Nagali phaninglaga kachiva maningla, athum machānali ngahānda khaleina da, Russian athumli khi phaningda leikhala kaji chi phaninglaga, makhumkhararla, frustration eina thikada pamda khaleina da. Chiwui eina Narendra Modi Prime Minister li, ai, vānaobingla mathāpaimara. Chida mikumo kashoi ngavāphi. Thangkha phengshit lukra da. Laga rāra vākhangai va, ya, mile lakh 1 kahai thili. Kilometer 2 shida, mile 3 kala. Thāda fazam di sāla. Kathāda shima? Communication. Signal. Signal. Oh, signal kumaira. Na eina nawui object chi ngateikahaiwui thili, you have no power. Khipāshina singmiki na pamshap chi. Kachi eina chiya, kachi eina kharā khala da i, ngathot thak kathei ni pram iya maya shong thungai tu ya, chi sa. Last minute li, communication was snapped. Ani nam, ya maya iwui ningli, thuira kathāla shap shap khai, India wui mibing aja mashilei. Athumla kasok kazeng lam kashung haira sa ji. Chiwui eina chithāranu da kahāngpa maningmana. Athum kahāng tu, the end is in the hands of God. All right, number two. Kha India chiakha Hindubingli kahāng maningmana. Prime Minister li kahāng maningmana, Amit Shah chivali kahāng maningmana. Are there no Christians among Indians? There are. Did they pray for this project? Athum nation wui mai, thingkha khangkāki kachiwui vang, seihā sāya da shāla kaji kahāng. This is a challenge to you. China seihā sāra hi kaji chi. Mikumona hiyākha, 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 hiyākha da phaninglala, 1000 na mahāngrarmana. You can be frustrated. Arui, chithāda rākashok chithāda. Chiwuili, Bible li chithāda ngathor, tarik 7 li de chi, Saturday ngathor, chiwui chān eina hiya. Ili heng sāda iwui mungli, 11 chapter Genesis. Genesis wui kaping sātharāda khani chi pāyanglu. Kala iwui room li, i pei pa sa, ya, oh, mikumo. Mikumo chang, nawui atamli, Varena lumashanmida iya tara kaho hina mapao, sāki lāk mara kaho ya, wukhanang ya, ina sākahai hiyākha kaho cha, kupihaida chang, yanglu, i chithāda nathumli destroy masālui lāk mara da Vare akhala da khamashit sāda. Chi khamashitwui kakhalat khi, chang chi ngaut, the rainbow, chi kashok chitharan, na phaningunglu. Ina nathumli, hithākahai, Varena da yukhanang la jaola. Ya? Kha mikumobing chara, nawui thili, tarana kupkahai thili, mayā sāshok, themkhangai themlaga, Varena kasānao da, kyaoda chua da mui mi jo. Arui khoni, scientist bingli, athum themlei kha da lei pai thum record mahaila. Kha kazingram kashung khavai, toran sāi jaola. To reach up to heaven. Kala khamashung taola, sāshapki jiwa, kazingram shong chi, athumwui kaphaning nganu kajiwui kha, kachangkhat mikumo naoda, brick semlaga, cement manālaga, sākaki, kashungki kajiwui kaji, katheiwui vang maningla. Naosāla sākhangaona machitu. Come on, to reach up to the heaven, jai. Jaina kazingram shong chān kajilaga, no. Hi am sāpa mi la, challenge. Ya, themum theng sāparo jo, destiny last jo, decision jo, Varewui. Never mind, you know many things. But not as you like everything. Varivarāwui masot samphangkhavai, Varivarāwui mai kakhavai ot kasāna kaji, Varivarāna ngachotra. Kha ithumla, kazingramwui thāda, athumwui thāda sāhaora kho, lāngkaso eina, tolon chi kasā kala ka, ngalei tampak khamatā khavai china chaola. Kha kathāda, ot chi shonmi hao. Communication was made. Varivarāwui vang khi. Atam chitharan Bible na kahāngna, the world has just one language. Tui akhamang zatsai atam chitharan, chieina kazingram chungwui decision khuiso, Varivarāwui vang. Tui chi one language yo. Communication mungsu ko jo kubai. Maili kapherla dole, chi kamang la dole. Ina, oi, pastor imai, ta kahāngna awo, chi chula. Kathāli, chula, chi to. Mathei na sok tula. Varivarāwui pāngli, the Bible says, "Is anything too hard for the world, for the Lord?" Varivarāwui vangna saklai kaji leila, kaji chi chi. Paso, kuphai, pakha. Ya, chiwui vang eina, iwui ningli ya ro, pai lengwi. Let us go to the Lord. Next year, let us go to Government of India with one voice, you know. First of all, we may treat the Proholi khok kasāda vāsa, ning kasāsa. Ithum ningkachāng chi posa, ningkachāng ngarumsa, pheikar ngarumsa. Nana ili ningkachāng ngarumna kachi chi, I don't care. Yur eina i compare sāpaila? Yur. Ithum support sāthuda yurwui eina ithum sāna. Naramnaona, iramnaona kajiwui vang support sākhavai maram maleila. Chi leikhavai maram kathā maleila. Kha yur kaho hiya saikora ithum ava yur chi members na. Kaphā mashong sākahaimala, maishing sāmala. Naganao, laka thikahaiwui thili, torture sākahai thili, ava avābingli, azarda ngarābingli, ngaruimi kahai, shākhamei kashimi kahai, kahai chiwui thili. Thāda, choi, thāda, maringphā masāmara, thāda, choi, mi sāmira thuli, pheisā romrom, shimdui thāda, tukang sāri, phalang phalang, chihong phalei thuli. They will become objects of laughter. Mikumo saikora mandashi de. Akhur ngalei chuilaga vāngathumla, kali vāngathumra khala jin de. Chi atam heng haile. Mikumowui sāshap sāhaile. Kha chiwui vang arui seihā kasā Varivarāli vāsa, Varivarāli, ila ningshok lākda khauni. Varivarāli vāsa, Varivarāli vāsa. Kapto kachili kapsa, vaphit khamachili, Varivarāli vāsa. Kachi hi maningla, Varivarāli khuida de ithum ningtungda, mavākha, kakhanangwui tungli kakhanang, kachotwui tungli kachot, leilākfei kachi chi hāngngai. The Lord. Therefore, Varivarālila, we should not go with broken. Akhua akha hishong, hishong khiko, hishong lākasā sā, hishong kachāng sā, hishong khamathān sā, mavāsa. Chara ta tu ka Varivarāwui ya chili. Ithum Nagabingwui chara kong thāda longyang ranu. Varivarāwui kong kayang ranu. Let God's heart be broken by the sadness in our confessions before Him. Ithumwui kakhanang awui phemyan ahor katāi jaina, iya vo, ya kachao yu nao ra, lukhamashan jang ta, Varivarāwui wuklung kai luna kachi, seihā, sangli ye kachi kang. Chiwui vang eina, ningkha eina, seihā sāsa kachi hi. Chi lākda diu dini. Chi honkam eina, we must go and meet Indian leaders with one voice, one clear voice. I'm not talking of noise. We have become too noisy. Akhona katurung karung chungna haile. Return sākahai akha chi. Hina, kachi chi theingasak kachi. Noise pollution. Aruihon, hi, oh, zingmeili mic maphonglo. Hi, da, akhon akha, akhon akha, thāda, Bible li ya, still small voice. Varivarāwui akhon kharā eina atamda, still. Ara khalada, hithāda rāzangna zang. Ya, chi, ya, rālu, chi, rāda, hey, ina shalo. Kathumma, marābingna, Varivarāwui akhon kashā chi. They heard still small voice. Voice, ichida chi. Never noise. Thāda akhon kong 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 kashā ya ithumli disturb sānahaira. Tuila matuinahaira. Matui maphānahaira. Morsāphaira. Ama shia chonshi, hangnaobing, morsāpshāra. Kha ithumli na little top top da hāngsa katonga na la, kaphā khararchanna tarākha mazangmana. Athumwui kazat zatpamli, makaphā khangakhai. Sāsāmi kahai, serkhakmi kahai, prena sāmi chapkasak kahai chara, ithum khalattawui mili, ithum khalattali chara, kong hada, long ngasakta leili, Varivarāli mahāngphai marara. Ye, le ithum namai sākapta sāli, ithumna thāda, khikha mayanglo. Shim sāngai khisā, thāda lei longai khala, kai longai khala, yu, khilo. Thāda ithumna chothai, mahāngpaimana. Sacrificial work maninglo, ot akha mashungkapaina. Kala sacrifice chihaiakha, aman.